Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Malolō lahi e matagi afā ko Winston, mo e tau hokotaki kua lauia e tau atu motu ko Toga mo Fisi. Ka e manamanatu foki e tau matakau ke he motu ke kumi puhala ke foaki lagomatai. Tuku e tau fakaholoaga scholarship ke he tau kupega hila ke mukamuka ke lata mo lautolu ne kua manako ke fakalaulahi e tau fakaakoaga. Taha e pisinisi foou ne kua fakatū ai ke he maaga ko Mutalau. Fakatoka ai he faahi gahua totou matanumela e tau matanumela ma e tau tagata ne kua fenoga mai ke he motu, pihia mo lautolu ne kua tuku fenoga ke he kuata fakahiku he tau kua mole. Mafola e tau feua kilikiki ke he okioki faahi tapu kua mole, pete ni kua tō e uha. Ko e faahi tapu kua mole atu, ne kua pakia lahi e motu ko Fisi, ha ko e matagi afā ko Winston, ne kua talahau ai, ko e matagi afā kua mua atu e malolō, ne kua lauia ai e atu Pasifika Toga. Ko e afā nei, ne kua fuafua ai, ko e veveheaga 5, ne kua lauia foki e motu ko Vavau i Toga, mo e mole mai i Niue. Ko e tau hokotaki ne kua moua mai, ko e fuafua ke toko 28 a lautolu ne kua mamate ha ko e matagi afā nei, ka e amanaki ke malikiti hake e tau matanumela ia, ha kua lali ai ke hohoko atu ai ke he falu tau atu motu mo e tau maaga i tua, ke iloa mahino ko e lahi fēfē e malona ke he tau matakavi kehekehe he motu. Kua lauia e Niue ke he tau matagi malolō, mo e tō lahi foki e uha, ka e nākai fakatatai ke he lahi he tau lekua ne kua hoko atu ke he motu ko Fisi. Mailoga fakalahi foki e matagi afā ko Heta he mole 10 e tau kua mole ki tua, ne hoko foki ke he veveheaga malolō ko e 5, ko e tuaga kua mua atu e tokoluga ke he tau fuafuaaga ke he tau matagi afā. Ke he magaaho nei, ko e tokotolu e fānau Niue ne kua nonofo atu ai ki Fisi, ha ko e tau fakaakoaga ha lautolu ke he tau aoga pulotu. Mo e kua fakailoa mai he matakau Niue Disaster Council, kua moua e tau hokotaki, kua malolō mo e nākai lauia ha lautolu a tau momoui, ha ko e afā nei. Ko e magaaho nei kua fita ni foki e Fakatufono ha Fisi he fai fakatokaaga ke lata mo e tau lagomataiaga ki a lautolu ne kua lauia lahi e tau kaina, kua malona, mo e tū hagahaga kelea he tau momoui tagata. Kua tuku atu foki e tau ole lagomatai ke he tau motu i fafo, kua fita e moua lagomatai mai he motu ko New Zealand, Australia, Europa, pihia foki mo e Fakatufono ha Saina. Kua manako foki e tau matakainaga Fisi ne nonofo ai ki Niue ke fai lagomataiaga ke he ha lautolu a tau magafaoa i Fisi, ti pehē mai ha lautolu a takitaki ko Rapuka Randrale, nākai la fakamooli e amaamanakiaga ke he tau lagomatai, ato fai fakatutalaaga mo e pulega ke he fonoaga mo e tau matakainaga ke he afiafi a pogipogi. Kua pehē mai e takitaki he matakau he tau matakainaga Toga ne kua nonofo mai he motu, nākai la fai fakatutalaaga hagaao ia ke he tau lekua ne kua tupu ai ki Vavau he magaaho nei, ka kua fai onoonoaga ke fai tauteaga he tau aho i mua. Kua eke ai foki e matagi afā nei ke liu fakamanatu mai ke he tau tagata he Pasifika ke nonofo mau tauteute ha kua nākai la oti ia e magahala he tau afā ke lata mo e tau nei. Kua fakatumau e tau lagomataiaga mai he motu ko New Zealand ke lata mo e tau scholarship ke fakalaulahi e tau fakaakoaga ke he tau aoga pulotu. Ko e magaaho nei kua maeke ai a lautolu ke fakatoka e taha fakaholoaga ke fakamukamuka e tau puhala ke fakapuke ai e tau pepa, fakaaoga ai ke he tau kupega hila, kamata mai he aho 1 ia Fepuali he tau nei. Ko e tau fakaholoaga lagomatai mai he NZ Aid ke lata mo e tau fakaakoaga, kua uta foki ni ke he tau motu ne kua o mai e tau tagata ai, mo e tau faahi gahua ne kua kitia, kua mahuiga lahi ke lata mo e tau motu takitaha. Tali mai he kamata leveki he ofisa Komisina Tokoluga Niu Silani i Niue e tau fakatokaaga, he tau 2012, ko e toko 32 a lautolu e tau tagata ne kua moua e tau scholarship. Fuafua ko e 44 e pasene ne kua fakaoti mo e mafola ha lautolu e tau fakaakoaga. Ko e taha fakatokaaga foki, ka oti e tau fakaakoaga, ke liliu mai ke he motu mo e gahua ai ke 2 e tau ki luga. 30 pasene ha lautolu ne kua liliu mai ke gahua ai ke he motu. Mo e ha i ai foki ni falu tau fānau ne kua fakatumau ha lautolu a tau fakaakoaga ke he magaaho nei. Talahau e ofisa Komisina Tokoluga New Zealand i Niue, fa mahani a lautolu ke ua e scholarship ke he Pasifika, ha i ai foki falu tau fakaakoaga kūkū, ne kua maeke e tau tagata ke o atu ke 1 e faahi tapu, ke hoko atu ai ke 12 e mahina. Ko e taha mena la, ne kua lata foki ke mailoga he tau tagata, kaeke kua moua e tau scholarship nei, kua talia foki ke liu mai ke gahua ke he motu, fuafua ke 2 e tau ki luga. Pā mo e fakaoti ke fakahū atu oti e tau pepa ke he tau fakaholoaga kupega hila ke he aho 30 ia Apelila. Kua fai magaaho he kitia kua malikiti fakahaga ki mua e fakalaulahiaga he tau momoui gahua moua tupe he tau tagata Niue, kua mailoga ai foki malikiti hake he tau tagata taute pisinisi mai fafo he loto taone ko Alofi, ne kua toka e loga he tau pisinisi, pihia ni mo e tau matapatu fakatufono he motu. Talahau he taha pisinisi foou ia ko e Humu Island Retreat, he maaga ko Mutalau, ko e fale tali fenoga lafi ki ai e fale koloa, kai mo e inu. Ko ia ne taute pisinisi nei ko Saluma Ioane Hunt, ko ia taha he tau pulotu he motu, kua liu mai he leva e nofo mo e gahua atu ke he motu ko Niu Silani, mo e fai fano ai foki ke he lalolagi. Kitia e au ka ha e kehekehe i Niue he tali he hau, e holo atu ki mua. Ti manako au ka ha ke fai vala au ke fakalahi atu foki ke he tau fakaholoaga ia. Hau ni au mo e haaku a tau tama malolō ikiiki ke lafilafi atu ki luga. Ke he tau tama vala ia ka ha kua fita e kitia e au, kua holo ki mua Niue, mitaki. Ti fiafia lahi, ko e nā ia ni ne fano ni ka e hau. He tuga pehē ka ha kua fai mena ni ne fai fakaohooho ke liu mai. Ti leva ni loga e tau mena ne fano ki ai. Ka e hau ki Niue, ke tumau e manatu ka liu. Ko e hau ni ka ha fia nofo. Hau ni ti holo hake fakahaga ni e manatu ia. Ti oti ni ka e pehē ni ke he loto e hoko atu e magaaho ke liu ke he motu. Ka tala ni ti tala tumau pihia ke pehē, oi, nofo to hake, nofo to hake. Liga fano mua ki luga fakalata to liu ke he motu, ti lata ni he matike ni he mogo ka ha ne maeke agaia e hui ke fanofano, mo e maeke e tau fekau ke taute ke hau ke he motu. Kua leva e manako ha Saluma ke liu mai ke he motu, ti ko e fakamooliaga he haana manako kua kitia ai e hafagiaga he Humu Island Retreat. Pete ni e nākai la mau maopoopo e haana manako, ka kua maeke ia he magaaho nei ke hafagi ai mo e tau amaamanakiaga ke fakamaopoopo, mo e fakalaulahi fakaeneene haana pisinisi, mo e mailoga ai foki, nākai ni ko e manako ma haana, ka e pihia ni ke fai lagomatai atu ai ke he maaga fakahele haana ko Mutalau. Ko e higoa ne fakaaoga ai e Saluma ke hea ke pisinisi haana, ko e higoa fakahele ne hea ke he tupuna haana mai he maaga ko Toi, a ia he vahā tama tote haana. Pihia haana kitia ke he haana pisinisi, ke tupu olaola, mo e maeke ai ke fakagahua e tau tagata he motu. Ko e faahi tapu nei ne kua fakatoka he faahi gahua totou matanumela e falu tau matanumela mai he kuata fakahiku he tau 2015, ke lata mo lautolu e tau tagata ne kua tuku fenoga mo lautolu ne o mai ai ke he motu. Ko e katoatoa he tau tagata ne kua hohoko mai ke he motu, kamata mai he aho 1 Oketopa, ke he aho 31 Tesema 2015, ko e 2292. Mai he tau tagata nei, ko e 1911 e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu, mo e tokoono ia lautolu ia ne kua manako ke nonofo hifo ke he motu. Ke lalafi atu ki ai, ko e 379 e tagata nonofo motu ne kua liliu mai ki Niue. Ko e katoatoa he tau tagata ne kua tuku fenoga ke o atu ke he tau motu kehe, ko e 2552. Mai he tau matanumela ia, ko e toko 441 e tagata nonofo motu ne kua tuku fenoga, mo e toko 11 ia lautolu ne kua fakakite, ko e o atu fakaoti nākai liliu mai ki Niue. Ko e tau numela tagata ne kua evaeva mai ke he motu mo e liliu tuku fenoga, 2895. Ke he matahiku he kuata nei foki, ko e 4775 e tagata fenoga evaeva ne o kehe mai he motu, 2292 mai he tau vakalele, mo e 2483 ia lautolu ke he tau vakatoga lau tagata. Ko e laulahi ia lautolu ne hohoko mai ke he mahina Oketopa. Ti ko e tau numela tagata ne kua tuku fenoga mai i Niue ko e 5034, lafi oti e tau tagata ne kua hoko mai ke he tau vakalele, pihia foki ke he tau vakatoga. Kaeke ke onoono fakamakutu foki ke he tau matanumela nei, 21 e vakalele lau tagata ne hoko mai ki Niue, 19 mai lautolu ia ko e vakalele Air New Zealand, mo e ua foki e vakalele he faahi tau kautau ha Niu Silani ne hoko mai. Nākai fai toga tau lā ne hoko mai ke he kuata nei, ka e lima e vakatoga lau tagata ne hoko mai ke he motu ke he kuata fakahiku he tau kua mole. Ko e tau feua tā kilikiki ke he aho Faiumu kua mole atu, kua lauia ai ke he matahiku he tau matagi malolō ko Winston, ha ko e uha, mo e iloa kua nākai fakaoti falu a tau tā fetoko ha kua tō e uha. Ko e tā ha Tuapa mo Mutalau kua vevehe ai e ola ha kua tō e uha. Mua Lakepa he tā ai mo Hikutavake Toi, kaumahala Tamakautoga ke he matakau ha Alofi ke he ua ni e ola. Mui a Hakupu he tā mo Avatele, nākai la moua e fakaotiaga he tā ha Vaiea mo Liku he logona mai tukupulagi e tā he magaaho ne tō e uha. Tukupulagi foki e tā ha Tuapa mo Mutalau, toe 30 e miniti ne toe ti mavehe ai e tau takitaki he tau kau ne ua ke tuku e tā ha kua nākai mau e uha. To fakakatoatoa e tau ola he tau matakau ka oti ai e fonoaga he matakau kilikiki he motu ke he faahi tapu nei. Pehē nā e tau vala tala ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.